Ini pin si Jess, Pak, ne, buru ya. Turun aja. Anu, aku tuh, Jess. Gua na tuh. Atu na, aku ge para atas ya. Turun ini ge, wai, wai. Ya, terus kita nyari. Dekat traktor ini. Ini kan salah traktor ini, tanoh ni pelak kami menolak tuh. Kune? Wan tanoh mau ini. Mari Honda kita di sana, Pak, ya, jelas. Bintang kita. Terancam kampung kita ya, Tanuran ini, tak guna.